Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг программ. Студьд Түглҗ Аҗин Светлана. Элстин бәәрн күн йос бәрдг күүг даҗрв гиҗ тоолгдҗана. Кемр көдлмшән күцәҗ йовсн йосна элчиг олн дунд даҗрсн күн 40000 шаху арслң мөңгнә ял, эрк биш 360 часар көдлх, йос эвдсн учрар җил күртл көдлмш кех засгла харһхмн гиҗ Хальмг Таңһчар үүлддг МВД-н әңг зәңглҗәнә. Хальмг Таңһчд давсн хонгин эргцд коронавирусар долан күн гемнв, нәәмн күн эдгв. Өдгә цагт 15 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Давсн җил 104,5 сай арслң мөңгн социальн бооцас тогталһнд йилһгдсмн. Эдн дунд эврә мебелин цех бүрдәх сана зүүҗ йовсн Нимгир Апаев йовна. Таңһчин һардврин дөңгәр эн залу күн көдлмшән эклв. Нимгир Цебекович кесн мебель Яшкулин учрежденьст, әмтнә герт бәәнә. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Яшкулин поселкин бәәрн күн Нимгир Апаев эврә мебелин цех бүрдәх онц сана зүүҗ йовсмн. Нимгир Цебекович энүг уголовн күцәгч системд көдлҗ йовх цагтан производственн көдлмш һарһҗ йовсн цагас авн ухалҗасмн. Күндтә амрлһнд һарсн хөөн эврә санаһан күцәҗ көдлмш эклҗ кев. Социальн бооцан тускар медсн хөөн энүнд эврә кергән эклх арһ үзв. Нимгир Яшкулин района социальн харслтын цутхлңгур эрлһ орулв. Эдн эн күүнд селвг өгч, цуг кергтә документс белдх дөң болв. Удл уга бизнес төсв зөв авв. Авсн мөңгәр мод эд-бод кедг станок, оборудовань, кергтә материалмуд болн фурнитур хулдҗ авгдв. Цуг энүг гаражас кесн мастерскойд тәвв. Апаевин темдглсәр, эврә гер болсн мастерскойд өдр болһниг давулна. Энд кесн мебель хулдҗ авх улсас черү тогтв. Шаңһа дөңгин зураһар Нимгир Апаев өрк-бүлән тетксн деерән эврә санаһан күцҗ, седклтә, тааста көдлмш кеҗ йовна. Арһлачин кесн мебель Яшкулин әмтнә гермүд, учрежденьс кеерүлсн деерән поселкин әмтнд икәр таасгдна. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Санҗуран Борис. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Яшкулин район. Шүднә 3D шинҗллт стоматологин диагностикин негнь болҗ, күүнә шанан шүднә онц үзҗ, ямаран нег гем бәәхиг медхд дөң болна. Урднь энүг үзхин төлә эмч рентген кедг бәәсмн, болв КТ шин эн цага эв-арһ, сән тодрха шинҗллт кехд нөкд болна. Эн цага оборудовань таңһчин стоматологин поликлиникур давсн җил таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин, ОМС-ин мөңгәр хулдҗ авгдсмн. Өдр болһн 15 күн КТ келһүлнә. Нег күүнд КТ кехд 1 минут керглгднә. Компьютерный томограф эрүл-менд харш болхш. Авчах цацрлһ баһ болна гиҗ эрдмчнр тоолҗана. Лу сарин 9-лә нарт-делкән стоматологин өдр темдглҗәнә. Тиигәд эн өдр мөңгн угаһар өрүн 8 часас авн компьютерный томограф кехмн. Ирсн улс документта болх зөвтә. Цуг Әрәсән «Ясна чимгин тускар медтн» акц эклв. Лу сарин 28 күртл таңһчин цусна цутхлң региона 18-ас 45 нас күрсн эрүл-менд әмтиг эн акцд ирҗ ортн гиҗ үрвр кеҗәнә. Түрүн ирсн 20 донормудт белгүд бәрүлҗ өггдхмн гиҗ цутхлңгин эмчнр зәңглҗәнә. Лу сарин 8-ла Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән ФНС-ин заллтын актов залд алв өгдг улсин төлә негдгч алвна тооц өгдг институт бүрдәсн учрар алвна йоснд орсн хүврлтсин сурврмудар мөңгн угаһар семинар давулгдхмн. Энүнд орлцх саната әмтн 7 847 22 4 16 29 телефона тойгар җиңнүлҗ чадҗана. Ирсн улс герчлһнә документта болх зөвтә. Волгоград балһснд цуг Әрәсән «Динамо» обществин 100 җилд нерәдгдсн марһан бокс спортар күүкд дунд давв. Хальмгас Балзановин нертә школын сурһмҗлачнр Карина Басанова, Вероника Скворцова, Анастасия Мельникова, Энкира Муцаганова болн Виктория Цавкилова орлцхав. Марһана ашар Карина Басанова дөрлдәнә дииләч болҗ Әрәсән чемпионатд орлцх болв. Анастасия Мельникова, Энкира Муцаганова, Виктория Цавкилова цаһан мөңгн медальмуд авцхав. Вероника Скворцова күрл медаляр ачлгдв. Өдгә цагт күүкд Өмн федеральн округин марһанд белдвр кеҗәнә. Эн дөрлдән Элст балһснд Лу сарин 20-ас авн 25 күртл күүкд дунд давхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн би эврәннь һарцан төгсәҗәнәв. Байрта харһцхай.